Vondoag hab wie mienen Brooda hia bie ons. Hee es von Kanada hia. Hee spält doa fa Trinity Western. Weet nich? Spartans. Spartans, right. Trinity Western Spartans, jo. Alright. Un latstet Joa dan won jie National Volleyball, waut von National League? Championship, jo. Okay. Gaunz äwa Kanada, jo. So, eene Froag, waut wurscht du sajen? Waut fa Mindset brukt daut, bat doa to komen? Ekj wudd sajen, waut wudd resilient sennen? Resilient. Bestendich bliewen jlikj. Jo, denkj, wie haben väle Dinja waut schwoa wieren. Wie haben een Player, waut ekj fa een poa Joa mien Roommate wia. Dee jinkj no eene aundre School. Un dan een von onse Head Coaches, dee jinkj no een aundret Programm en de States. Un dan, doa wieren väle Dinja. Een Jung broak Broak siene Haunt? Jo, broak siene Haunt. Un soone Dinja kjeemen emma wada opp, oba emma wada kunn wie bat trigj komen. Un daut wia schwoa, oba wan hee nu trigj kjikjt en dän Ring, kaun hee aule Dinja sajen waut doa derchjinkj un waut doa dan, I guess daut aula worth moaken deed. So, woo es die sajen, waut wia die Motivation toom derchhoolen? Daut, waut wia daut Dinkj, wan et schwoa wort, daut die en dän Kopp sajen deed, dit es wuarom ekj daut doo? Ekj jleew, dee sajen emma, dee Menschen waut rom am sent, dee moaken am bäta. Mhm. Un meist aule Junges waut doa opp de Flua aun spälen deeden, met de, daut wieren miene Roommates. Okay. Un dee wullen aula daut selwje Dinkj. Dee wullen een Ring, een National Championship. Mhm. Un so, dan, wie haben cold tub outside, or buten. Un just working out, rein äten un fein schlopen, aul dee Dinja. Dee moaken am bloos bäta, wan eena nich well, dan kaun sajen, jana, jana dee well. So, Oh jo. dan moakt daut uk. Un jo, daut halpt een Deel. Jo, daut jleew ekj. Jo. Especially wan du bie die noch met de Toop wieescht, nich? Daut es nich bloos Oh een jo. Training. Jo. Jo, daut wieren am siene, like, baste Frind, I guess. Jo. Un wan hee met daut aula kaun derchgonen, daut jeit es scheen. Even wan et noch schwoa woat, like, Mhm. why not? Denkjst, de baste Frind sent. Jo. Met eenem de Toop, so, dan jeit et fein. Oh, for sure. Jo. So, du rätst noch von rein äten. Un ekj weet, wie soo drock du best met de School, na, met Training. Mhm. Waut räd mol een bät von dien Diet dan? Ooda woo, waut du met, ekj jleew, de latste Joa, dee aunfangen deed, waut es dien Diet nu jeworden? Waut moakst du äten? Et es een Deel Fleesch. Deel Fleesch, een Deel Honnich. Un Deel Fruit, waut ekj dan wudd äten. I don't know waut daut es, jo. Eia. Un jo, noch Eia. Oh, Deel Eia. Ekj ät, jo. Nu ät ekj, ekj wudd meist 12 Eia een Dach jlikj oppäten. Wow. Un dan, jo, mie schmakjt Eia best sea scheen. Wan eena dan Eia kaun kjrieen von somewhere, wua daut dan, weet daut dan fein es, dee Heena sent fein, han fein Fooda un soo waut. Mhm. Farm, dan, Farmheena. Jo, dan soo Eia äten, daut es best fein. Wie sajen, daut es een Multivitamin. Okay. Waut Eia sent. So, du ät die 12 Eia in one go, es opp een Schoss, ooda wurscht du Eia utspreeden derch Nacht? Latstet Joa deed ekj een Schoss, oba nu deed ekj utspreeden, jo. So, woascht du soo voll met daut? Ah, un dan woat jewant, wan hee, okay, daut es uk met de aundre Junges, dee doonen uk, nä? Oh jo, Sit eena daut, un dan woat So, du hast dän Pressure, du? Jo, jo, Pressure, okay, hast du, jo. Un dan woat best bäta von de Stoff. Wow. Jo, no, mie schmakjt daut scheen un, I guess, fa de latste poa Joa, mie es et noch schwoa Jewicht oppnämen. So, dan soo äten es full-time job. Okay. Na, dan mott du de Lien gonen. So, woo es je no Carbs aun? Es et, besides waut veleicht em Honnich benn sent? Honnich un Frucht, Vitamine, Carbs von kjrieen. Okay. Jo. Oba nu hab ekj een bät aunjefongen met Sourdough to äten. Un daut halpt dan een kjlien bät met Carbs to kjrieen. Oh jo. Jo. Wan du bloos Fleesch ätst, es daut noch schwoa Jewicht oppnämen, nich? Jo, waut daut es, no, daut es. Noch foadich sent, un daut du noch Ja. Fetste, ne? No, dan kjrieech ekj nich, and I was pretty lean year round, von Oh, alles ja. Daut, ja. Oba, I don't know, mie schmeck scheen, ekj feel mie soo fein. Okay. Un daut, un eena mott, ja, en mie schmoen bit Dinja rum switchen, daut et schauft fa eem. Ekj see, de Mensch is different, but, ja, waut ekj hab fa soo lang nich, un ekj doano emma rum switchen bit, waut ekj dan jleew, waut bäta es fa mie, ooda waut ekj mie feelen doo, so. Alright. So, woo wurscht du sajen, woo best du met Volleyball aunjekomen? Dus nu best du een National Champion. Ja. Woo funk daut aun? Wie sent en Wymark, Saskatchewan, jleew ekj. Kjliena Jung. No, wie räden doa een aundren Dach von, oba ekj jleew, ieescht emol, waut wie hia no Mexiko wieren, späld wie bie Conexiones, de Christmas Party, späld wie doa een kjlien bät Volleyball. Okay. Oba daut wia dan jlikj nich werkjlich Volleyball, daut wia met rumschmieten dän Ball. Oba, jo, en Wymark, waut wia daut? Säwende, ooda saste Klauss fungen see doa aun? Sass, jo, daut wudd et sennen, jo. Un emma, I guess, ekj sie noch emma een bät een Kid jewast, waut de soo Sports jlikj, rum to rannen un aktiv to sennen. So, wan ekj daut Volleyball aunfunk, daut, I don't know. Daut wia something, waut met die resonating deed? Jo, jlikj ekj. Ekj wia dan met een groota, lang Schlieser, Langbein, jo. Jo, Langbein, jo, jo. Un after daut, daut jinkj scheen, so. Alright. Jo. Nu een Dinkj, waut die, waut mie opp bloos denkjt, es, ieescht emol bie de School, du wieescht never soo fein en de grades, nä? Un dan von daut, weet jie, de Mensch haud, dee wudd met soo aunjekjikjt han, ah, jo, daut haud et to nuscht jebrocht, nich? Es nich soo kluak, dee woat never bat woo komen. Right. Un waut de difference wia, daut, waut du daut denkjst, fungst, woo du actually smart aun wieescht, nä? Somehow, daut haft die wieda jebrocht aus de grades. De Räd wia latst uk aul von. Jo, un de grades, daut es bloos, kaun sennen, wäa bäta kaun Boom klautren, de Op ooda de Fesch, nich? De Fesch es goot en waut aundret. Jo, for sure. Jo, ekj wudd sajen, wan ekj bloos wia wäajens School, wudd ekj never doa sennen, wua ekj nu sie, ekj sie University, meist een Degree foadich. Un, oba daut wäajens Volleyball, wäajens Volleyball jinkj et scheen, so. Dan jinkj ekj no University, wäajens ekj wull Volleyball spälen. Oba wan, jo, wan nich wäajens School, ooda wan nich wäajens Volleyball wia, wudd ekj nich no School gonen, so. Jo. Oh, wow. Nu deed ekj School un Volleyball, ooda Volleyball un School. Jo. Doa sent see emma student athlete, ooda fa mie es et met aule athlete student. Either way, jo. So, woo sitst du en fief Joa met Volleyball? Fief Joa, well, dit Joa, nu jrod kjrie ekj een Agent. Un dan de Agent woat mie dan en Europe irjentwua Teams finjen, wua ekj kaun fa spälen. Un doa kjrie ekj dan betolt un hopefully en fief Joa sie ekj noch emol, kaun ekj noch Volleyball spälen. Doa athletes, dee dan fa 10 Joa, fa 15. Okay. Doa kjrie ekj dan fa Jelt betolt un dee tolen dan fa, wua eena wonen deit, dee jäwen dan eene Car, Äten. So, daut wudd een full-time Job sennen? Full-time Job, jo. Okay. Fa mie es daut, hia daut best scheen gonen. Dream life. Dream life, jo. Kaun ekj rum traveln, different places, different teams, doa Menschen, waut doa doonen, meeten doa. Jo. So, daut es aules waut de Menschen von buten seenen, nich? Like all the good stuff. All the good, oba, stuff. De vestoakjende Welt von Volleyball, daut es aul de Training, Discipline, Mindset waut du motst haben, woo es daut? Daut es de day-to-day grind, woo et kaun sennen, waut du jieda Dach motst doonen. Wäajens sure, daut kjemt nich von selfst, nich? Du motst something doonen, om waut to komen. Jieda Dach, I guess, daut fangt aun met Äten. Sea fein äten. Wäajens, wan eena nich fein äten deit, dan eena felt daut fuaz en Kjneeen, en Schoulda. Soo jieda Dach train wie fa 2 bat 3 Stunden. Un dan doa es noch Workout, noch eene Stund. Un wan eena fein äten deit, daut halpt. Un fein schlopen. Sea fein schlopen. Proowen. Daut es mau een bät schwoa. Un, but jieda Dach, daut es different, nich? Eenje Doag gonn sea scheen, un dan eenje Doag es et bloos sea schwoa. Dan mott eena Gym gonen un dan doa 3 Hours Training un dan, wan dän Dach dan nich soo fein felt, dan es et schwoa. Oh jo. Dan es et sea schwoa. Dan doa fuat gonen un dan to am selfst sajen, nich, fa dän wia et nich soo fein, oba waut woascht morjen doonen, daut et wada bäta woat sennen. Jo. Un daut es daut lieren, daut nich emma woat goot sennen, oba wan eena kaun dän Mindset hoolen, waut daut, morjen es noch een Dach, morjen woa ekj bäta sennen. Un clean, or kort memory han, daut et nich, jo, oba morjen äwadroagen deit. Dan, daut halpt doll. Bloos fa vondoag läwen. Fa vondoag läwen, jo. Jo. In the moment sennen. Jo. Daut halpt doll. Un een Dinkj waut du, du rätst von de junge Guys, waut nu en dien Team aunkomen, nich? Dit Joa ha jie nu soo väl niee Guys. Waut sitst du veleicht een von de biggest challenges, waut de Junges han, wan et kjemt to spälen? Ekj wudd sajen, daut dee nich kjennen daut vejäten, or bosich vejäten. Wiels dee, wan dee mistake moaken, daut dee gaunz bat daut veleicht 5 points later, waut dee noch äwa daut denkjen dan. Oba wan eena een mistake moaken deit, wan eena daut fuaz kaun vejäten, dan näakjsten point kaun eena dan veleicht finjen dan, oba wan eena doa noch äwa denkjen deit, dan woascht veleicht noch een mistake moaken. Dan built et slowly up, waut daut mistakes woaren, un dan best fein es, wan eena wudd bloos fuaz vejäten un dan näakjsten point, om daut dan kjrieen. Waut hast du daut developed? Or ekj hab daut bloos met practice. Ekj gleew, et kjemt met practice, oba uk selfst en eenem selfst weeten daut, wan eena een mistake moakt, daut es nich, dan es et nich aula äwa. Wan eena kaun eenem selfst daut met to sajen, daut ekj gleich dit, dit es fa mie, een Schwingung, wan ekj mistake moak, daut es okay. Daut es een Poat von daut, nä? Un ekj gleew, soo es Läwen uk een bät, daut eemol mott eena bloos von vejäten un dan wieda gonen. Met business, met, wan eena working out deit, es wan eena een mistake moak. Wow, de Mietz äwa foat. Jo, wan eena nich selfst foat. Daut es een Story, waut ekj nich kjan. Jo, daut es emma, de Mietz, I guess, woat ver de Reif, ekj bin in a hurry. Okay. Haud et nich jeseenen, best endlich äwa jebackt. Soo, diene Mietz? Jo. Oh. Jo. Daut es tough go. Jo. Oba jo, no, daut es waut ekj meen. Daut es, jlikj, daut es, du sajchst, daut es een Poat von Läwen. Jo. Daut es nich bloos Volleyball. Jo. Un slowly, ekj gleew, daut Läwen, nich, waut eena mott lieren. Slowly, waut eena bäta en siene Dinja, wan eena bloos well bäta woaren. Ekj gleew, daut mott eena well sennen. Jo. Soo, I guess noch een Dinkj. Du hast hia aum nu lenjs dän Korridor aul een bät jeseenen, woo daut met Volleyball wieda kjemt. Du hast uk aul een bät met de Junges toop jespält. Waut sitst du, waut es de Zukunft hia fa Volleyball? Ekj gleew, well, wan wie doa unja dän Dach spälen, dan, I mean, daut wia sea fein. Oba bloos seenen, daut de jinjre Menschen sent doa uk, un dee kjikjen aun. Ekj gleew, daut es waut daut werkjlich woat aunfangen, bäta, or doll bäta to woaren un jrata to woaren, daut daut woat, eens wan dee daut seenen, dee fangen dan aul jinja aun to practicing un doa es Volleyball to kjikjen. Un dan, wan dee doa dan uk nogonen, dee woaren dan aul sea fein sennen un aul daut kjennen wieda schieben, daut daut jrata woat. Jo. Ekj gleew, hia sent soo väl Menschen, daut doa sent aul mol een poa Superstars, man. Okay. Wan best well een Dach, wan eena kaun, es Pro gonen or whatever. Jo. Veleicht noch een poa Joa, oba Ekj weet nich, haft Mexiko, dee haft veleicht uk international teams or noch something, ekj weet nich. Ah, dan, I guess, Mexico Team, waut dee fa de Somma dan emma fa, daut woat Olympics sennen, practicing es daut. Jo. Oba, jo, meist es et en Europe waut eena dan wudd Pro spälen. Okay. Es daut. Ja, I guess Asia, like, baste Teams sent en Italy. Oh, wow. So, wan eena daut doa moakt, dan es et pretty good. Hey, so, wie kjeemt et opp dän Idee met dän Carnivore Diet? Es met Fleesch, es et fa Fleesch äten? Fleesch un Frucht. Oh man, mott ekj äwadenkjen. Waut wia daut? Ekj jleew, opp Social Media es et een nieen Push. Oba wan eena trigj denkjen deit, daut es met waut Menschen ieescht aul jejäten haben, nich? Daut es waut Gott opp de Ieed jemoakt haft, daut Tieren äten, nich? Ooda Tieren to äten. Un wan ekj dan een bät äwadenkj, like, wan eena soon Protein kjricht von Tia, daut es rein, daut es fein, un daut es een, like, whole food diet kind of thing. Jo. Un wan ekj daut ieescht aunfang, mea Fleesch to äten, mea Frucht to äten, dan Honich un soo waut, Eia. Ekj feel mie bloos väl bäta aus waut ekj aul deed, wan ekj soon Junk Food äten deed un soo waut. Un, I mean, haft mie sea jeholpen em Gym. Jo. Jrata woaren. Daut ekj lean sie. Un doa Menschen haben mie jefroagt, like, waut daut es, daut es jrata woaren, es daut. Un ekj wudd emma sajen, fang aun met Eia. Eia to äten. Un, jo, un dan es daut, best du gonen, even wan nich best een Carnivore Diet, es Whole Foods äten. Bät kjikjen, waut de Ingredients bie sent. Ekj jleew, ekj deed een bät too sea, but I don't know. Un dan woat emma wada, nich? Jo. Wan ekj well rein äten, but jo, daut haft mie sea jeholpen, waut ekj daut äten deed. En dien Gym Routine, woo es dee? Dus waut sent diene Workouts? Motst du specially training, Strength Training noch fa, toom Volleyball spälen, ooda best du Jo, well, ekj deed ieescht emma bloos Bodybuilder, nä? Een Workout kind of thing. Waut emma ekj well. Oba, I guess, du hast aunjefongen, du denkjst, ah, soo scheen, working, feel mie bäta. Dan haben wie een bät wella jung jewast, I guess. Like, emma active sennen. Un jo, wie haben een Trainer, waut ons dan een Programm jeft. Un dan jieda Dach daut wie, or I guess, fief mol de Wäakj, waut wie dan outworking doonen, on top of training. Okay. Oba wie haben dan een full compact lift, like, daut wudd, een Dach wudd sennen back squats. Un dan wudd wie, like, incline bench, some rows, un dan noch een bät core. Un jo, it kind of depends, but jo, dee haft ons een gaunz full training Programm. So du deist uk aul de muscles targeting fa Volleyball? Jo. Okay. Denkj, jieda, I mean, jieda denkjt, es wan fa Schulla, ekj deed een Deel, waut ekj hang doo, bloos met one arm hangs un dan met a pull, denkjst daut halpt soo met dän Schulla socket, waut daut dan nich soo von, waut saj ekj, waut sore. Stief, jo. Stief, jo, stief. Waut daut dan nich soo stief woat un best more resistant to injuries, I guess. So wudd nich soo leicht die velatzen or whatever. Jo. Okay. Jo. Un noch een Dinkj, waut dee Hips soo sent, nä? Jo. Waut deist du dee Kjneeen beschutzen? Ooda waut wudst du sajen, waut wudden een, twee Dinja sennen, waut dee onbedinjt besteit? Ekj jleew, fang aun met fein äten un dan dän Workout, aus daut, I don't know, wan eena opp Instagram oppkjikjt, Knees Over Toes, daut haft dän Guy, dee haft sea jeholpen met, dee deed, daut wan de Foot, du hast daut de Kjnee äwa dän Foot deed. Daut es woo eena Daut wudd sajen, veleicht, du hast du een läajen Desch, dee es een Foot doaropp. Jo. Un dan deist du dee Kjnee no fäaren schuwen, daut dee dän Foot verbie deit un dan wada trigj, nä? Jo. Du, daut es een Split Squat sennen met Dumbbells. Okay. Un dan es daut, jo. Daut haft sea jeholpen. Un doa sent aundre Dinja, like, wan eena aunfangt met een Foot to training, dän stoakja to woaren, dan oppgonen. Denkjst, daut es woo daut aula aunfangt, nich? Un dan jeit daut opp no Kjnee. Ooda de Hips sent uk noch stief, daut daut dan doa uk aunfangt, oba, okay, daut es aula toop, nich, waut daut mott schaufen. Daut, jo, daut, Kaust nich bloos aun de Oarms schaufen un Jo. Groote Oarms haben, nich, un kjliene Been, no. But un dan mott jewant woaren uk, es wan ekj nich werkjlich oppnämen doo von training, no trigj, dan mott eena bät oppaussen, daut daut aun eene Sach een kjlien bät aunfangt, nich bloos fuaz nenn hupsen, daut es wan wie opphieren doonen. Jo. Wie ekj trigj, but wie dan nu äwa een Break, ha wie jieda aundra Dach, daut wie 50 Jumps, waut wie dan motten en ons Workout doonen. Sitt dan bät funny, wan em Gym du bloos rum jumpen deist, oba daut halpt. Oh, jo. Wan ekj training camp. Jo. Jo, nu, ekj denkj, een Dinkj, waut du mie uk mol vetalt hast, aulsoo, daut jie nu en Gym foaren, woo daut die jeendat haft. Jo. I don't know waut dee hia sajen, waut ADHD es. I mean, eent, ekj ha hia Menschen, dee kjennen daut. Oba daut sajcht nu, best eena, dee kaun nich mol focusing. Right. Or is best all over the place. Or is, jo, daut es een Vestaunt, es best all away. Jo, un dan kaun ekj focusing, like, un daut es een bät mea crazy un nich gaunz Kontroll han, I guess. Un wan ekj aunfang en Gym foaren, daut wia bloos something, I think, waut eena kaun, eena feelt sikj soo fein un bloos väl mentally feelt eena sikj soo väl bäta. Jo. Daut es, wan eena dee Schritt jeit, dan woat eena, eena haft sea jeschauft, eena feelt sikj fein. Un ekj jleew, something in the brain, daut eena sikj kaun bäta focusing un bäta control, es daut han. Jo. Hoffentlich sea jeholpen. Jo. Un jetzt uk scheen. Eena feelt sikj fein. Eena es een bät jrata aus jana veleicht. Jo. Jo. No. Un du, dan built eena du noch relationships, like, Frind, wan eena met Frind du hanfoat, dan woat eena met dee uk closer, or eena meet to something, un met dee met talking un outworking, yeah, join and, yeah, builds relationships like that. Oh jo. So du wudst recommending ieescht Vessel bis exercising? Doesn't matter, aus du wellen Superstar woaren or nich. Ekj jleew, aula wudden sajen exercising. I mean, doa sajen see, ekj schauf soo, Ekj hab bloos noch nich Tiet no dän Gym foaren, nich? Ooda daut, daut, ooda daut, ekj schauf soo, daut es mien exercise. Un ekj saj emma, daut es gaunz aundasch, daut wudd sennen, es wan eena tus em Bad wudd sitten un aum Computer schaufen, ooda fa een Office schaufen. Daut es gaunz aundasch, wiels dan woat eena, wan eena en Office woat, doa woat eena de Oabeit foadich moaken. Oba wan eena em Bad sitt, dan woarschienlich aunfangen met Videos to kjikjen, ooda something else, nich? Daut es dan gaunz waut aundret, oba jo, wan eena en dän Gym foat, dan woat eena nich sien Kjeen schaufen. Sien Kjeen bäta woaren. Dan hast du dee Muscle-Mind Connection uk, nich? For sure. Hast du mol von daut jehieet? Ekj hab von daut jehieet, but Well, daut es basically, wan du intentionally Workouts deist, es wan du dän Kopp doabie hast. Okay. Un daut es dän Vestaunt met diene Muscles to connecten. Okay. Dan kjrichst du bätre Contractions, wudd ekj kaun sajen. Jo. Un Contractions, waut emma du dan deist. Un ieescht halpt daut dän Muscle wada to rieten, wan du Workouts deist. Toom daut du dän kaust wada oppbuen. Daut es, wan du actually äwadenkjen deist, daut es de Workout, waut ekj doo. Un waut ekj hia krakjt doo, instead of bloos, wan du schaufen deist, kaun even opp de Farm sennen or something, du grabbelst nich aun. Jo. Wudd dien Kjarpa buen deist, nich? Jo, hast du soo väl jedonen, nich? Denkjst du nich mea äwa. Jo. Daut es probably, wuarom soo väl Menschen Back Problems haben, nich? Wiels du denkjst nich mol äwa, waut see liften doonen. Jo, no, doonen bloos nich, denkj nich äwa. Jo. Woo wurscht du noch sajen, aus, daut, ekj weet nich, aus du mol Injuries jehaut hast, mid-season, Oh jo. woo deist du met de Dealing? Daut du nich stressing out deist, nu hab ekj eene Injury, woo woa ekj daut biem näakjsten Game moaken? Oh man. I mean, ekj haud, waut wia daut, 2 Joa trigj, haud ekj mien, waut es een Enkel? Nich. Enkel. Daut es de Footjelenkj. Footjelenkj. Footjelenkj, waut ekj tweemol daut bräakjen deed. Jo. Un wia ekj meist de gaunze Tiet ut, oba wan eena Sachen jlikjt, eena weet, daut eena daut well doonen, un I don't know, fa mie wia daut bloos, daut ekj doa aun docht, dus ekj woa trigjkomen, ekj woa stoakja sennen, ekj woa bäta sennen. Un something like that woat mie nich trigjhoolen. Ekj gleew, een Deel, dee jie wudden veleicht dan oppjäwen, or denkjen soo, I don't know, is it worth it, nich? Oba aundre mol weeten daut, wan eena something deit, daut eena daut gaunz 100 Prozent deit, nich bloos 50 or 40 or whatever. Daut eena gaunz doabie es. Un fa mie wia daut dan soo, ekj sie hia 100 Prozent bie. Un waut else woa ekj dan, nich? Un ekj proow soo bosich trigjkomen aus ekj kaun. Un fa een Joa, ekj sull daut gaunze Joa buten sennen, or met Injury out sennen. Un ekj wia tweemol, waut ekj daut jebroaken wia, or jehaut. Un ekj wia väl bosja, like, meist 2 Moonat bosja trigj aus waut ekj originally sull trigj sennen. Oh, wow. Un ekj gleew, daut holp bloos, wan eena weet, dit well ekj doonen. Ekj woa dit nich oppjäwen. Dus ekj woa trigjkomen. Un dan es daut met schlopen, met äten un met outworking. Positive mindset hoolen. Positive mindset hoolen. Jo. Es nich aulemol leicht, nich? Daut es uk bloos, jieda Dach woat mie aundasch sennen, un see doa sennen schwoa. Jo. Dan mott eena bloos weeten, daut morjen woat daut een bät bäta sennen. Jo. All right, well, I don't know, hast du noch mea questions? Jo, ekj gleew, daut woat about noch ne haulwe Stund sennen. Jo. I guess. Waut fa you guys, waut woa jie mie advice jäwen? Fa wieda gonen. Hab jie noch een piece of advice? Man, I mean, ekj gleew, du hast meist aule de boxes aufjecheckt, oba ekj wull bloos krakjt matchen met waut du sajchst. 100 Prozent daut aungonen, waut emma du west. It's whatever happens, nich? Nich oppjäwen, wäajen daut es eene reason, wuarom de kjlanste Prozent von Menschen, actually, daut es daut, waut de Superstar Level moaken deit. Daut es nich oppjäwen. Un ekj gleew, daut es een Dinkj, waut emma doa aunkomt, es wan du, wan dien final goal unnegotiable es. Dus wan du, dit es mien goal un ekj woa nich dealen met dän, dus dit es waut ekj well. Un doa sent veleicht veschiedne Roadblocks, waut ekj never woa jeseenen hab, oba ekj woa een Wajch finjen. Ekj gleew, daut es waut de 1 Prozent von de 99 Prozent veschieden moakt fa Menschen. Jo. So, ekj wudd sajen, bloos nich oppjäwen. That's really good. Un dan daut aundre Dinkj, waut ekj uk jeseenen hab, daut latste Mol, dee spelen, daut es, just, es jo jetzt, de junge Menschen, dee kjikjen opp. Un dan best du daut enn dän Kopp hoolen, jo, waut fa een Role Model du best. Un ekj kaun sajen, dee jlikjen die sea. Dus dee sent aul Fans. Un du best, du, bliew aungonen. Fa dee doa sennen, dee inspiring. Denkjst, I mean, ekj weet, waut ekj, woo saul ekj inspired sennen von dee, waut de far, waut de hecha sent, nich? Waut dee aul doa wieda de Lenjd sent. Un ekj kaun sajen, dee daut fa de jinjre Menschen uk. Un even fa mie, ekj sie je ella aus du. Oba du hast mie een bät sea väl inspiration jejäft. Oba wan wie toop sent, dus ekj hab een bät een Boost jekjräajen, nich? Dus du boostst mie opp. Du saust aun focusing, or doing thing. Un daut bie him. Thanks, guys. Jo, na, dankscheen fa aun dän Podcast komen. Absolutely, jo. Well, ekj wensch, best du kostboa to komen, wua du sajchst, enn 5 Joa or even wieda. Un enn Italy spelen, wua et fein woam es. Dan hab wie een Excuse, mol enn Italy to fliegen. Exactly. Hopefully kaun ekj enn 5 Joa trigjkomen hia opp dän Podcast. Noch eemol sennen un dan kjennen wie seenen. Daut wudd really cool sennen, jo. Daut wudd something special sennen. Jo, you betcha. Yes, sir. All right. Well, ekj gleew, dan sent wie foadich vondoag. Jo, dankscheen fa horchen. Yes, sir.